Ri tz'abej ran tz'ib, conjugación de verbos. En tiempo completivo pasado. In xinlok' jun uk. Yo compré un corte. At xalok' jun uk. Usted compró un corte. Re xlok' jun jpot'. Ella compró un huipil. Oj xkalok' jun pot'. Nosotros compramos un huipil. En tiempo progresivo presente. In tinch'aj man pas. Yo lavo la faja. At tach'aj man pas. Usted lava la faja. Re tijch'aj man pas. Ella lava la faja. Oj tikach'aj man pas. Nosotros lavamos la faja. Atak tach'ajtak man pas. Ustedes lavan la faja. Rechak tijch'ajtak man pas. Ellos lavan la faja.